Tas, welcome. Welcome lo liklik stori long. No, stori lo tumbuna na. No, mi wok long stap lo. No, mi wok lo tingim sol, wanem. Yu save, taim yumi liklik, ol samting yumi sa mekim. Yu save, wankain sampela most embarrassing moment. Olsem na mi putim long Facebook ya, mi putim lo status ya, mi tok olsem. Ol man ya wok lo salim in ol most embarrassing moment blo ol kam. Narapela ya mi, narapela mangi lo Mosbi ya em salim. Planti lain salim kam, bat olsem mi wok lo pikim ol. Sampela em tok olsem, no, i go lo Vision ya, wok lo wokabaut na i lukim mama na pikinini meri na i ting olsem, save pes ya na, yu save, na ol i wok lo lukluk lo direction blo em tu na. Boi full smile olgeta na, yu sa. I full smile olgeta olsem em sa lo ol na olsem i wok lo wokabaut towards ol nau. No, long go tok halo lo ol. Wanpela kain 5 mita na, yu sa, taim olsem kain 5 mita na yu realize olsem ol i lukluk lo direction blo yu, bat ol no lukluk lo yu, ol i wok lo lukluk baksait ya. Bro. Boi tok olsem, disla same speed em. Taim em i lukluk olsem, em i realize olsem wrong lain olgeta na, yu sa, olsem ol i lukluk lo baksait. Yeah. No, na em ken i giaman smile gen go lo. Smile i go olgeta lo baksait. Smile i go olgeta lo baksait. Smile i go lo baksait gen lo. I wokabaut lusim ol gen, i wokabaut lusim. Antap lo full heavy. Antap lo full heavy olgeta. No, yu sa, olsem nogat man i save, but yu ken pilim sem stret insait lo hia, yu sa. Yu yet sol na, yu sa. Yu yet sol na, yu sa. No wrong with it. No, na Tas, na olsem, mi yet most embarrassing moment blo mi, ating lo taim mi pikinini em. Mipela pilai softball ya, yu sa, pilai softball long ol bal ya ol i suim lo plastik na lip blo banana nabaut, skwisim na bihain meltim plastik bai olsem bal nabaut na. Plastik rais. Em, plastik rais, plastik rais. Na pitch nabaut na paitim bal i go na mi nau, taim blo mi lo bet ya na mi go antap. Em olsem, man ya, brata blo mi pitch i kam ya. Taim mi swing stret ya, mi slekim lo kapupu ya so. Em na silent wet o em na. No, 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 i krai wet liklik ya. Yu sa na taim saun i kamaut stret ya. No, wantaim wara tu i kamaut. I rong olgeta na. Double trouble olgeta. Double trouble antap. Laki na trausis ya maroon. Maroon kala trausis. Na mi kirap mi, back catcher ya harim. Back catcher ya harim kapupu ya, kirap tok, ai, batman i kapupu ya. Ol i kirap, ol i stat lap na mi kirap mi olsem, mi giaman karai nau, bikos no, mi save pinis olsem pekpek ya. Pekpek stap. Sapos mi sanap liklik, ol bai stat smelim, mi sa. Na mi ken pilim stret. Mi ken pilim nau olsem i wok long stat drip nau i kam daun, yu sa. But sapos i kam aut lo ya nau, ol bai lukim. Yeah. Mi kirap, mi giaman karai nau olsem bai. You walk away. Bai mi ken walk away nau. Escape plan blo yu. Escape plan nau ya. Mi giaman karai, mi sprintim go antap lo baksait lo tank lo haus. Mi rausim trausis na mi no laik rinsim. Mi rausim trausis, mi lusim tasol. Na yu sa, taim yumi liklik mangi, yumi rausim tasol trausis na i go inside out. Yeah, yeah. Inside out na. Piwa trausis sol na. Piwa trausis na. Na yu sa, mi kirap mi senis lo narapela trausis nau mi giaman wokabaut i kam bek taim ol i wok lo pilai na, mi giaman olsem mi les nau lo pilai lo wanem, mi waswas nau na mi kam bek. Yeah. Mams, so yu retire nau, les la dei nau. Mams i go lo apinun nau, em na bik brats tu. Go na mams i go lo apinun nau na i lukim trausis nau na i tok. I lukim nau trausis lo na em i luk, mams i lukim pekpek nau lo trausis. Ai. I kirap nau i tok olsem, yupela sindaun antap lo pekpek lo we? No, lo wanem em ting olsem em i sindaun antap lo pekpek ya, yu sa. Yeah, yeah. I kirap tok, yupela sindaun antap lo pekpek lo we? Na brats i kam lukim, na brats yet i laik semim mi yet. I kirap lukluk, tok, trausis inside out ya, em i pekpekim trausis. Ai. Ol expose. Aiyo, so whatever, yu sa. Na I was like, nogat, yu sa nau. Mi kam mi sindaun lo sait bilong kitchen nau mi, no, bow i go daun na mi stat krai tasol. Yu sa, kain krai bilong liklik pikinini, les lapim yet. Pasin rong bro. Sotwin wantaim na. Satu nanti. Sori.